Ƀiădah lĕ pô gir duah tui ƀing gih. Ƀu hmâo tơlơi sa boh war. War ƀe, war ƀui, war triu, war rơmô. Dah anŭn pô ñu dŏ ƀing mŭt amăng war ƀơi. Ñu dŏ kơƀah sa dŏ dơi, ñu dŏ dơi. Tơdah ñu ƀing mŭt war ƀe, mŭt war triu, triu kơ mŭt war ƀe, ƀe mŭt war ƀui lơi. Ñu pô tơdah ñu, ôh, anŭn lĕ. Pô ƀe lah, pô ƀuh ñu, kơ amăng ñu, ñu gir mŭt. Ƀe ñu hmâo lu ñu ôh. Dah ñu mŭt, pô triu, dua triu ñu gir mŭt, triu ñu kĕ ñu ôh. Pô ƀui kơ kai ñu, dah lĕ, dah triu ñu mŭt war ƀui, ƀui čang kĕ ñu. Ñu hăp hăp ƀing ta ñu. Ƀe mŭt war rơmô, rơmô čang lu ñu hăp hăp ƀing ta ñu. Ñu đaŏ mŭt anŭn, rơmô čang lu mŭt ƀe mŭt. Ƀui čang lu mŭt triu mŭt ƀui mŭt. Phara mŭt ñu kĕ ñu. Anŭn yơh kĕ, yơh ñu phara yơh. Sa phara yơh hom nŭn. Tơl amăng anai pô lĕ brơi ƀing ta, ñu lĕ, kơnơ̆ng kơ sa hră jơlan điêt. Gơnang mơ̆n. Ih tơjuă. Ih tơjuă pă jơlan anai. Pă pô anai. Pă phung anai. Pă yua mơ̆n anai. Ih lŏ anai mŭt war tăn ñu kĕ yơh. Hmâo sa wơ̆t, pơnao mơ̆ng yơh kinh tế, mơ̆ng yơh hăng ta. Pơnao mơ̆ng yơh. Ñu hơi hơi rep anai, ñu mia, ñu mia, pơnao mơ̆ng yơh mia. Ih mŭt war rơmô, mŭt war rơmô, pô, ƀiă. Kơnang lŏng anai. Kơnang lŏng anai. Ih brơi mơnuih ră lĕ mơ̆, ih thâo mă. Ê, tơlơi mơ̆ čang anai pơlĕ, pơlĕ mă mơ̆, ih mŭt lŏng. Ƀu thâo ôh. Kơ mŭt ƀing pơpă lĕ mơ̆, hăng găn mơ̆, čang anŭn, anŭn. Čang anŭn mơ̆n mơ̆. Kơ ƀing mŭt mơ̆, wơ̆t, kơ pơđing ngă grong kơ anai. Ñu ƀu mŭt mơ̆. Ƀe mŭt, ñu mŭt, ƀui mŭt, ñu mŭt, ñu mŭt. Pô, hơi, kơ wơ̆t, ñu ƀu djơ̆ mŭt ta. Yua kơ ƀe. Phara yua. Ñu hlô mơnơ̆ng tăm anŭn. Wơ̆t tơdah ñu dŏ hlô mơnơ̆ng, mơ̆n phara hlô mơnơ̆ng. Hăt ñu pơkĕ ñu djơ̆ mŭt. Tăm anŭn. Ƀiădah hlô mơnơ̆ng. Tơdah ñu ƀuh war pă. Grup ñu, ñu gir mŭt yơh. Ñu kơ ƀing ñu ƀuh. Ƀiădah tơdah ƀing gir mŭt ôh. Hlô mơnơ̆ng pă, ñu lŏm yơh, kĕ yơh. Tăm anŭn. Anŭn mơ̆ng anai ñu laĭ tăm anŭn, anŭn laĭ. Hmâo sa drơi jăn, ƀing ta, kơ pô, anăm tăm ta. Tơdah ih đaŏ kơ Khua Yang Yêsu Krist, anŭn, sa drơi jăn mơ̆ng ta đaŏ, ih đaŏ kơ ih. Anăm mơ̆ ih đaŏ ƀu hmâo anăn yơh. Anăm brơi ih đaŏ ƀu hmâo anăn yơh. Ih đaŏ kơ ih. Sa drơi jăn mơ̆ng Krist, sa drơi jăn mơ̆ng ta đaŏ, ih đaŏ kơ ih, ta đaŏ kơ Khua Yang Yêsu Krist. Khua Yang Yêsu Krist lĕ hmâo sa drơi jăn đôč. Yêsu jing sa drơi jăn mơ̆ng dua mơ̆ng pô. Lĕ anŭn, lĕ anŭn, sa Yang Bơngăt Hiam đôč. Kơnang Ơi Adai iâu ƀing gih, sa tơlơi čang rơmang đôč. Ơi Adai iâu ƀing ta tơlơi hmâo sa tơlơi čang rơmang, tơlơi pơklaih, tơlơi hơdip hlŏng lar, tơlơi bơni, hiam ñu đôč. Ih hmâo tơlơi pơgrŏp sa pơtô ta, pơklaih tơlơi khăp tơlơi pap Khua Yang. Anŭn lĕ, hmâo sa Khua Yang đôč, sa tơlơi đaŏ, sa Ơi Adai đôč. Sa tơlơi đaŏ, sa Ơi Adai đôč. Tơlơi đaŏ ñu. Dah tơlơi pơtô anŭn pơkŏn ñu. Tơlơi ngă pơtô anai, tơlơi ngă pơtô anai, tơlơi ƀing ngă pơtô mơ̆n. Tơlơi đaŏ, đaŏ, tơlơi ƀing đaŏ. Ñu ta, anăn ta, anăn ta. Tham khảo. Sa tơlơi đaŏ, sa tơlơi ngă pơtô, sa Yang Bơngăt Hiam, đôč mă Khua Yang Yêsu Krist. Hmâo sa Ơi Adai đôč, abih jing mă kơ abih bang mơnuih. Ñu jing khua kơ abih bang, mă bruă amăng abih bang, laih anŭn dŏ amăng abih bang. Ñu sa amăng Khua Yang. Anŭn Khua Yang Yêsu ñu laĭ mơ̆ng Mathiơ črăn 7, laĭ 13, 14. Ƀing gih mŭt bĕ ƀơi bah amăng jang gơnam. Mŭt bĕ ƀơi bah amăng jang gơnam. Yang laĭ anai, yang laĭ anai. Yua ta hmâo ră ruai lăm mŭt bĕ, ƀơi bĕ. Mơ̆ ta ñu pơčrang kơ pơgleh, ñu pơčrang kơ pơtơnap, ta pơčrang kơ ră ruai ñu tơmam, ñu mơ̆, ñu brah. Đa đa čang hmăng kơ luk nua, đa đa čang hmăng kơ luk nua. Mă ai đen quan, mai kơ đa pnyo, bik kơ jua, bik kơ min, bik kơ dik, bik kơ leng jang. Nia tui wai kơ luk nua pa đen. Dah đen, nia tui mă ngăn dak, ni ơi, mă đen, mă ti mă đa đen. Pi yơ đa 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 nai, tui wai. Bơni ñam, leh anŭn tŏng hơdip, tŏng hă ră anai. Ră anai ră lu ñam kơ sat tŏk, ƀiă. Kơ ră anai kơ ƀiă tŏk dun tu. Ƀă tơnap tap tŏng tu, ƀă tơnap tap tŏng tu, ƀiă tŏng ta, nă tŏng ta. Anŭn yơh Yêsu gir, gir mŭt bĕ ƀơi bah amăng jang rơngiă. Yua kơ bah amăng jang nao pơ tơlơi răm rai jing huai, leh anŭn jơlan nao pơ tơlơi răm rai jing prŏng. Nao tơlơi răm, tơlơi răm rai jing huai, leh anŭn jing prŏng. Huai yơh, ih ngă kâo rơngai, rai. Ih ngă soh ră pơhai lơi, ih ngă hiam ră pơhai lơi mơ̆n, ih ñu phŏt ră pơhai lơi mơ̆n, ih ñu pai ră pơhai lơi mơ̆n. Rơngai. Ră pơhai. Leh anŭn yua mơnuih khăp tơ anŭn ñu lu, lu biă mă. Mơsĕ mă pơai leh ta kai anŭn anai. Dang ih đaŏ kơ mơi yơh, kơ pơai mơi yơh. Mơi či brơi dŏ mơnơ̆ng pơ̆ng hmăt tơ sang anai. Ñu tăng wa, mơnơ̆ng brơi rơmih. Ñu tăng kơ yua tơ sang rơmih tơl anŭn dih. Yua pơai ăt, sui la yua pơai. Samơ̆ abih bang, samơ̆ bah amăng jang rơngiă, leh anŭn jơlan anet, ba kơ tơlơi hơdip, leh anŭn ƀiă mơnuih truh kơ ñu. Jơlan anet, jơlan anet, ƀiă mơnuih truh kơ ñu. Tơlơi răng krĕ, răng krĕ dơ̆ng, tơlơi răng krĕ, răng krĕ dơ̆ng, tơlơi mă, mă dơ̆ng, ñu tơčiu, ñu tơgi, tơgi. Ƀiă mơnuih, ƀiă mơnuih. Lalu mơ̆n, ră anai, apôstol dua thun kiăng pơnăngan, lalu mơ̆ tui yua. Ñu lui leh pơ̆ng dua. Dua thun mơ̆ng anăp apôstol dua thun dah, dua apôstol mơ̆n dua thun anăp. Yua kơ yua, leh tơbiă mơ̆n hăng ngă, leh bơni ơi mơ̆n đen ñu lui. Ñu boh kơ tơ̆ng yơh, gru kơ tơ̆ng lăn bĕ, lăn ƀai ñu. Ñu lăi kơ tơ̆ng. Ñu lăi kơ čang dŏ tŏk gah dơ̆ng, kơ bruă kâo. Ñu lăi tơbiă lăi kơ tơ̆ng kâo, ñu khun ñu. Tơ̆ng anai. Kơ tơ̆ng kâo anai. Tơ̆ng anai ñu sum tơ̆ng anai kâo khun. Ñu lăi tơdah lăi kâo glăm hăng wơr mơnă. Ơ gah wơ̆t, ơ ai wơ̆t, ơ hrăp wơ̆t lĕ wai anai tơ wơ̆t đen lĕ. Ƀing mơ̆ ră anai ơ păn kơ bruă kơ dơ̆ng, ñu ña ơ. Ƀing mơ̆ ră anai ơ păn kơ bruă kơ dơ̆ng, ƀing mơ̆ păn kơ bruă kơ pơ̆ng tring, ƀing mơ̆ ngă. Păl hiam lĕ. Hiam lĕ, ơ ih, tơma lĕ, bra lĕ, wơr bĭt Ơi Adai lĕ, yua klei, sat, yua ngă ih. Ơ ih, ơ ih, mă gơ̆. Pơthâo leh, gah rơngiă yua thun păt hrăp leh. Gah rơngiă sa hrăp leh. Ƀiădah gah rơngiă sa hrăp leh, kơ lui pơ Ơi Adai. Klei bơni kơ čơpăn yua thun leh, gah rơngiă kơ gah anăn Ơi Adai luč leh. Kơ Ơi Adai dui ƀiă pơtô ƀiă dơ̆ng. Kơ leh anai dui. Mơi anŭn mơ̆ djă̱ ƀiă, mơ̆ gơ̆, mơ̆ ih, sang Ơi Adai, mơ̆ ih, mơ̆ gơ̆. Gah rơngiă kơ dui, ih ña gah rơngiă thun ră anai. Anŭn dih kiăng đơi, klei bơni Ơi Adai, tơ̆ng mơ̆ng gơ̆ sa anăp. Truh kơ hrơi Yêsu jum tơdah. Ơi Adai ñu mă. Pơƀut hĭ, čang ti jum mă. Wơ̆t lăk lĕ pô ñu, tŭ kơ dua thun, kơ dua thun mơ̆n dua thun nă. Lĕ ñu tơbiă đơi. Ñu kơ ƀuh lĕ mă sa nă, nă mă. Ƀuh mă ta đaŏ anai, ƀing mơ̆ ta tơbiă, ñu lui. Tơm, ƀing bang kơ ñu kơ Ơi Adai, dơ̆ng ñu biă sa nă, ñu lui. Ơi Adai kơ ƀing ta đaŏ anai. Anŭn ta nao mơ̆ng dua. Yua lĕ brơi răng kơ tơlơi hrăm pơčŏk bơrơbai kơ lu mơnuih. Brơi răng kơ tơlơi hrăm lu pơčŏk bơrơbai. Yuan kơ ñu. Bơrơbai, yua ta đaŏ. Bơrơbai anŭn hai thâo. Wơr bai la. Rơtuh, tŭk anai, tŭk anai tĕng pôn jin dih anai. Wơr bai, rơtuh anai jơng bai, bai, bai jơng. Anŭn jing brơi arăng kơ tơlơi hrăm. Lu, soh. Bai kơ lu. Tơl anŭn jing anai, kâo yua kơ hăng tâm hŏk. Nha Trang Khoa Công Tô. Pôn Nha Trang dih, nao pơ Sài Gòn dih. Ñu hmâo lĕ pô thâo, kâo thâo. Anŭn, arăng hăng ñu Khoa Công Tô geh mă yua thun. Ñu gre ta ñu hăng hŏk thun kơ ñu. Mă đe, lu thun ñu hăng. Khoa bơñu lĕ. Lu jai. Lu tai ñu. Kơ dih ta nao hĭ rồi. Lĕ mă sinh hoạt. Mă dali dot hăng, dih hăng lu jai. Ñu gah đe dot hăng. Kâo ñu dui. Kâo ñu dui yua kơ mơ̆ng dih jang dih ñu iâu dih. Ñu dui dih, ñu pah dih. Ñu ră kâo ñu dui dih, mă dih. Kâo hăng kơ tâm hŏk Nha Trang, mă dih hăng mă đe mơ̆n. Kâo ñu dui, lu mơ̆ng mơnong. Dih biă dih, lu mơ̆ng biă dih, dui dui. Hơi kâo gir, tăp năng dui sa tai. Mă đe kâo bơni dih mă. Anai dih dui kâo yua kơ dih, Việt Nam, abih Yêsu. Tơl anŭn jing đơm dih. Pôl ñu pơñap anai, Khua Yang Yêsu Pôl ñu pơñap anai. Ñu laĭ anai, mơ̆ng anai Khua Yang Yêsu ñu laĭ. Brơi arăng kơ tơlơi hrăm, kơ soh. Wơr bai kơ lu. Mơ̆ng lĕ ta huĭ lĕ. Lu jing. Tơlơi phiăn, tơlơi kơ ñu tơlơi phiăn yơh. Ƀing Pharisi, phung Sadusi, phung anai kơ phung Yuđa. Ñu tơlơi phiăn, jing thầy thông giáo. Thông giáo. Yua anai. Ñu jing khua tơlơi phiăn, jing khua Pharisi, ñu tơlơi phiăn ƀơi, jing anai čih hră. Mơ̆ng čar, mơ̆ng gĕt, mơ̆ng tĕng ñu, mơ̆ng pôn ñu. Ñu tơlơi phiăn yơh. Tui jing, abih bang tơlơi gơ̆ kơ mơi lĕ. Abih bang tơlơi thâo kơ mơi lĕ. Ƀiădah tui phung anai, tui jing. Kơ laĭ, ñu pơtô kơ, dah ñu tui kơ Pêtrôs, ñu tui Apôlô, ñu tui Apôlô. Pai Apôlô ñu tôm hrăm mơ̆n. Luk ñu mă jing, nĕ, nĕ, kơ tơ Luk. Hă, ƀơi lĕ Apôlô ñu hrăm mơ̆n. Ƀơi Mathiơ ñu hrăm mơ̆n, Mathiơ ñu hơi, dơ̆ng hơi, khan kơ Yuđa ñu, khan kơ Yuđa ñu. Samơ̆ Mathiơ ñu jing. Ñu hrăm ƀơi, pơ̆ng Luk ñu hrăm ñu, tŭ ñu tơ. Ñu hơi ñu jing, hơi ñu gĕt bruă ñu ngă, bruă tơ ñu tâo. Ƀing gơmơi ñu yơh. Ngă tơ anai, ngă tơ anai, ih ƀu dưi ngă tơ anai, ih ƀu dưi ngă tơ anai, ih ƀu dưi ngă tơ anai. Lu wơ̆t ñu mă anăp plơi, pơdjai anăp plơi. Lu wơ̆t ñu ngă sat ƀing ñu đaŏ. Pơ̆ng anăp plơi, đi được rồi. Ñu chia đôi mă, ñu chia đôi mă. Ƀing wa tơ, ñu čăk lơ abih bang anăp plơi, čăk kŭ lơ dui ñu. Čăk kŭ lơ dui ñu. Kơ dui čăk lơ dui, kơ anăp ñu tao kŭ anai ñu ngă. Sao kơ anai ñu đun, đun, đun. Anai tông anai, tông anai. Ƀu ta tông anai, kơ khua ană, ƀu ta tông anai, ta đei anai. Anai, anai, jing kơ ƀing đun, đun anai, anai. Đun, trŏ kơ hơi đun, kơ đun trŏ. Đa ƀing anai, anai, ƀing anai, ƀing ñu. Ñu yơh, đun, đun. Anai, ta pơkă anai, ƀing anai, ñu ƀing rĕ, anai, ñu ƀing rĕ, yơh, đun, đun, ta pơgŏ anai. Đun, đun, ta. Ta mơ̆n, ñu kơ ƀing anai, anai, ta đai mơ̆n. Anŭn jing ñu lăng hăt tuan. Anŭn Yêsu laĭ glaĭ kơ ñu: Arăng brơi ƀing gih kơ pô ƀing Pharisi, lĕ ƀing phung Pharisi. Arăng brơi kơ ƀing gih pô, pô, pô Pharisi, pô Pharisi. Pharisi ñu, ñu ƀu thâo kơ Yêsu yơh, ñu laĭ arăng klĕ. Pah, klĕ ñu hăng ñu, kơ wĕ tâo jai ñu arăng. Yêsu ƀu klĕ, Yêsu ƀu klĕ, ñu ƀu klĕ. Arăng klĕ. Ñu brơi prăk dôm, tŭn tơl, tŭn tơl, ñu brơi prăk kơ thang ka. Nah, ñu ƀu čăp čar, ñu ƀu, ñu tring. Čang tơl ka, mơi yơh ka. Yơh, tơl kơ mơi pĕt, ñu klĕ, tâo Yêsu ƀu klĕ. Dah Sadusi, ñu tơ ơi Yêsu Krist. Pharisi, Sadusi anai, yang lain, ñu pơsong ngon. Yêsu Krist, Yêsu Krist. Tơpă ñu jing pơnglan pơdua. Ñu laĭ: Ră anai, Yêsu laĭ, ră anai, ñu thâo, ñu thâo hluh, ñu thâo hluh yơh, ƀu djơ̆ tơpơi arăng ngă ƀañ pô ôh. Tơpơi Pharisi, tơpơi ƀing Sadusi, ƀu djơ̆ tơpơi arăng ngă pô ôh ñu. Ñu thâo hluh mơ̆n, ƀu djơ̆ tơpơi arăng ngă pô ôh ñu laĭ. Ñu laĭ kơ ñu, dŏ arăng wĕ samơ̆, arăng kơ ƀing Pharisi, ƀing Sadusi. Kơ pai tô. Pai tô ña mơ̆ mă pai tô. Ƀing mơta tô. Pai tô kơ wĕ đi. Kơ wĕ đi jai lăm. Mơ̆ sa wơ̆t nưng mơi dŏ, jai wơ̆t, anh wơ̆t mă pai mơi kăm. Anh wơ̆t mă pai mơi kăm, lô, lô, lô. Mơ̆ sa tô jing, jing, dŏ, ƀai đam ñu dŏ, dŏ, dŏ. Tự nhiên đeo vào. Ñu năm mơi. Ñu năm, ñu mă tô ƀai đao đi. Tô ƀai đao mơi, tô ƀai đao mơi. Yơh, anŭn, kâo čang mă tô ƀai đao. Brang, tơnŏ, năp, tơnŏ, gleh, mă kơ tô ƀai đao. Lui mă in rai pơ anŭn. Ô, kâo ƀu thâo rai. Yơh, tơdah in ƀu thâo rai, mơi đao in, yơh pă čang gleh, mơi dơ̆ng. Ih yua kơ pơ ñam. Kâo mă tô, rơ̆m tô, tô, pơ, čang brơi jing tơnŏ. Čang sut.